Lĕ rngôch chroh he, lah ueh nơm nti, plơi nơm nti, rưng ran, dăn ta ngih jai rngot tâm nar a, lah ueh ma lĕ rngôch kơ ih. Jêh pakơi a he tâm lăp program he pŭn, dăn ta yơk ma huê che a, păng lĕ rlu nar lăp kan. Lah ueh ma Brah Ndu, jêh ri ăp nơm he, he rngot ndrel, he kuŏ săk jăn tâm Kôranh Brah. Jêh lah ueh ma lĕ rngôch phung rưng ran, jêh ri tât ndrel tâm ngih Brah hên, jêh ri che a păng lĕ săk gŭ rlu nar lăp kan păng. Jêh pakơi a, mâu geh nau êng, jêh he dâk lĕ rngôch, jêh he mprơ ndrel ta nau mprơ 73, he dâk lĕ rngôch, he mprơ ndrel. Ngă pe. Brah Ndu jêh ri, a, a, tanya con ăn di, ăn di jêh. Sa. Haleluya, kon tâm rnê lah ueh Mbơ̆ Brah Ndu. Ôi a, ơ Mbơ̆ ơi, hên geh nau rngot. May hŏ sŏk jêh Drui che a, dơi sĭt ma may ôh Kôranh Brah. Ôi a đŏng hên dơi geh nau maak, yorlah tâm Kôranh Brah Yêsu Krist hên dơi geh nau kâp gân ôh Kôranh Brah. Tĭng nau may nchih tâm Yôhan kô̆ 14 trong 6. May jêng trong, may jêng nau nanê̆, jêh ri may jêng nau rêh. Mâu hôm dơi geh bunuyh dơi hăn tât tâm Mbơ̆, knŏng bu nâm jet may dơi tât ngăn ôh Kôranh Brah. Hên gĭt Drui che a, păng hŏ jet jêh may, păng hŏ chroh jêh ma may, păng hŏ dơn jêh ma may jêng kôranh tâm nau rêh păng. Nar aơ may dơi chông păng, dơi tât ta ƀon ueh may ôh Kôranh Brah. Tĭng nau may nchih đŏng tâm Nau Tâm Mpơl, kô̆ 21 trong 4 ôh Kôranh Brah. Nar aơ may jut lĕ dak măt păng. Lĕ nau rngot vi, lĕ nau ji kuet, lĕ nau kƀah knap tâm neh ntu a, păng hŏ găn jêh, nar aơ păng dơi mâp may, gŭ ndrel ma may nơm, dơi geh nau đăp mpăn tâm nar aơ ôh Kôranh Brah. Ôi a đŏng ơ Mbơ̆ ơi, hên ndrăp nau tâm rƀŭn, jêh kah gĭt ma păng, dăn ueh Mbơ̆ Brah Ndu may kơl hên tâm ôi a ôh Kôranh Brah. May kơl lĕ rnăk sa geh nau rngot. Dăn ueh Mbơ̆ Brah Ndu may jŭr leng, may gŭ ndrel, may mât mơh khân păng, ăn khân păng gŭ nâp lơn, rjăp lơn tâm may ôh Kôranh Brah. Tĭng nau may nchih tâm Yôhan kô̆ 11 trong 25. Bu nâm chroh ma may ntât lah khân păng khĭt kđôi lĕ, du nar kăn dơ̆ mra rêh đŏng may lah ôh Kôranh Brah. Mra ăn khân păng dơi geh nau rnơm, nau chroh tâm may ƀrư̆ nar, nâp lơn, jru lơn ôh Kôranh Brah. Tâm mông a ơ Mbơ̆ ơi. Kon jao program hên geh a may kơl, nơm leo program may kơl, phung kăp mprơ may kơl, oh nô, ruh me, dăch ngai, tă bơh Charlotte, Greensboro, Raleigh, Winston-Salem, hŏ dơi rưng ndrel ma nau rngot a tĭng bơh nglay săk hên, hên maak tâm may hên geh nau kâp gân Kôranh Brah. Nar aơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi, may gŭ ndrel, may saơ nau rŭng răng âk ntil, tâm hên nau ji tưp, âk ntil nau tuh kop, may nkhah lĕ nau nĕ tâm mông a ôh Kôranh Brah. Ăn hên gŭ rưng tâm ƀon a dơi geh nau đăp mpăn, ntơm mông hên lăp jêh ri tât lôch, ăn dơi geh nau ueh ma Kôranh Brah. Kon jao lĕ program hên geh tâm mông a tâm mpang ti Mbơ̆ nơm, kon tâm rnê lah ueh ma Kôranh Brah. Tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Lah ueh ma nơm nti. Ri lah ueh Brah Ndu đŏng, pakơi a jêh ri he kăp iăt mpôl kăp kơl mprơ, du phung mpôl mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah. Nau mprơ a jêng mrô 85. Dăn phung chroh he gŭ yơh.